ທຳໄມຄົນໄທຈຶ່ງອ່ານພາສາລາວອອກ ແລ້ວທຳໄມຄົນລາວຈຶ່ງອ່ານພາສາໄທອອກ? ກໍເພາະວ່າເຮົາເປັນພີ່ນ້ອງກັນໄງຄະທຸກຄົນ. ສະບາຍດີກັບສະຫວັດດີພີ່ໆ FC ຝັ່ງໄທ ແລະ ກໍຝັ່ງລາວທຸກຄົນເດີ້. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເກັດແກ້ວສາວລາວ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍອີກແລ້ວເນາະ. ເຊິ່ງໃນມື້ນີ້ສາວເກັດແກ້ວກໍມີເລື່ອງລາວໜ້າຍິນດີເນາະທຸກຄົນ, ຂ່າວດີໆ ທີ່ວ່າສຳລັບຊາວລາວເຮົາເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າພະບາດສົມເດັດພະເຈົ້າຢູ່ຫົວ ເຈົ້າຊີວິດຂອງລາຊະອານາຈັກຂອງໄທ ເພິ່ນຈະມາຢ້ຽມຢາມ ສປປ ໃນວັນທີ 16 ຫາ ວັນທີ 18 ເດືອນ 3 ປີ 2026 ຢ່າງເປັນທາງການ ຕາມຄຳເຊີນຂອງທ່ານ ທອງລຸນ ສີສຸລິດ ປະທານປະເທດ ຂອງ ສປປ ລາວ ທຸກຄົນ. ດຽວສາວເກັດແກ້ວຈະຂໍອະນຸຍາດອ່ານເນື້ອໃນລາຍລະອຽດໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ຟັງ ແລະ ສາວເກັດແກ້ວຈະອ່ານຄອມເມັນຂອງຄົນໄທ ແລະ ກໍຂອງຄົນລາວ ຄວາມຄິດເຫັນກັນແດ່. ເອົາ ທຸກຄົນໄປຟັງພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເປັນພາບທີ່ສວຍງາມແຮງທຸກຄົນ. ໃນນາມຈະຂຽນບອກວ່າ ຂໍສະແດງຄວາມຕ້ອນຮັບພະບາດສົມເດັດພະວະຊິລະ ເຈົ້າຢູ່ຫົວແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ພ້ອມພະລາຊິນີ ຈະສະເດັດ ຢ້ຽມຢາມ ສປປ ລາວ ໃນວັນທີ 16 ຫາ 18 ເດືອນ 3 ປີ 2026 ເນາະທຸກຄົນ. ພາບ ແລະ ຂໍ້ມູນທີ່ສາວແກ້ວເອົາມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ສາວແກ້ວເອົາມາຈາກຊ່ອງລາວມີເນາະທຸກຄົນ. ເພິ່ນບອກວ່າ ເພິ່ນກະມີທຸງຊາດລາວ ແລ້ວກະນົບ ແລ້ວກະພະນົມມື ຫຼືວ່າທຸງຊາດໄທເນາະ ແລະ ເພິ່ນຂຽນເປັນພາສາລາວບອກວ່າ ພະບາດສົມເດັດພະວະຊິລະເກົ້າ ເຈົ້າຢູ່ຫົວແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ພ້ອມດ້ວຍພະລາຊິນີ ຈະສະເດັດຢ້ຽມຢາມ ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ເປັນທາງການ ໃນວັນທີ 16 ຫາ 18 ມີນາ 2026 ຕາມຄຳເຊີນຂອງທ່ານ ທອງລຸນ ສີສຸລິດ ຂອງປະທານປະເທດ ສປປ ລາວ. ການສະເດັດຢ້ຽມຢາມໃນຄັ້ງນີ້ມີເປົ້າໝາຍເພື່ອເສີມສ້າງ ແລະ ຮັດແໜ້ນສາຍພົວພັນມິດຕະພາບໄທລາວໃຫ້ແໜ້ນແຟ້ນຍິ່ງຂຶ້ນ, ພ້ອມທັງສົ່ງເສີມຄວາມສົມສານອັນດີງາມຂອງປະຊາຊົນທັງສອງປະເທດ ໃນໂອກາດຄົບຮອບ 75 ປີສະຖາປະນາຄວາມສຳພັນ ທາງການທູດໄທລາວ ແລະ ກໍເພິ່ນບອກແຫຼ່ງທີ່ມາເນາະທຸກຄົນ ເປັນພາສາໄທບອກວ່າ ສະເຫຼີມພະກຽດອົງລາຊັນ ສະເຫຼີມຂວັນອົງລາຊິນີ. ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ແລ້ວເພິ່ນກໍແຮັດແທັກເຈົ້າຊີວິດໄທ ແຮັດແທັກໄທລາວ ແຮັດແທັກປະທານປະເທດ ແຮັດແທັກທູດໄທ ລາວ ແຮັດແທັກລາວໂພສເນາະທຸກຄົນ. ອ່ະ ທຸກຄົນ ດຽວສາວເກັດແກ້ວຈະໄປອ່ານຄອມເມັນທັງຄົນລາວ ແລະ ຄົນໄທ ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຟັງວ່າ ຄົນລາວ ຄົນໄທມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດທຸກຄົນ. ທ່ານແຮກເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າ ທຳໄມອ່ານພາສາລາວອອກ? ນີ້ທຸກຄົນ ເພາະເຮົາເປັນພີ່ນ້ອງກັນໄງເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວຕໍ່ໄປຈະເປັນຄົນລາວເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນພິມພາສາລາວ ເພິ່ນບອກວ່າ ຊົງພະຈະເລີນ ສປປ ລາວ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທ່ານ ຫຍັງ ແລ້ວກໍອີໂມຈິຫົວໃຈເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕໍ່ໄປ ໄທລາວເປັນພີ່ນ້ອງ ຮັກແພງກັນ ຮັກແພງກັນໄວ້ພີ່ນ້ອງ ໄທລາວ. ຂ້ອຍພິມພາສາລາວເທົ່ານີ້ລະ ແຕ່ຂ້ອຍເປັນຄົນໄທ 100% ເດີ້. ເອີ ນີ້ສຸດຍອດ ພິມພາສາລາວກໍເປັນອີກດ້ວຍທຸກຄົນ ເກັ່ງຫຼາຍ. ຕໍ່ໄປທຸກຄົນ ຜົມບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນພາສາລາວນະ ແຕ່ອ່ານອອກເສີຍ. ເອີ ນີ້ກໍໜ້າຮັກທຸກຄົນ. ທຳໄມເຮົາອ່ານພາສາລາວອອກນີ້? ຕໍ່ໄປທຸກຄົນ ຂ້ອຍຂໍຍົກມືຂຶ້ນເໜືອຫົວ ກາບແຜ່ນດິນສະຫຍາມທີ່ໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າມີຢູ່ມີກິນ ແລະ ຂໍກາບແຜ່ນດິນລາວທີ່ໃຫ້ຜູ້ຂ້າເກີດມາເປັນຄົນລາວ ແລ້ວກໍມີທຸງຊາດລາວຫົວໃຈ ແລ້ວກໍມີທຸງຊາດໄທ. ໂອ້ໂຫ ເນາະທຸກຄົນ ຄອມເມັນນີ້ຄືແບບສຸດອັນແຮງທຸກຄົນ. ຕໍ່ໄປ ສອງຝ່າຍຟ້າໄທລາວຮັກກັນໝັ້ນແກ່ນ ຝາກຄົນປະເທດລາວດູແລພໍ່ແມ່ຂອງຄົນໄທດ້ວຍນະ. ອຸ້ຍ ທຸກຄົນ ອຸ້ຍ ຄອມເມັນນີ້ແບບຊຶ້ງແຮງນະທຸກຄົນ. ຕໍ່ໄປທຸກຄົນ ຂໍຂອບຄຸນນ້ຳໃຈຂອງພີ່ນ້ອງຊາວລາວທຸກໆຄົນຄັບ. ໂອ້ຍ ໜ້າຮັກ. ຕໍ່ໄປ ຄົນລາວບອກວ່າ ຊົງພະຈະເລີນ ທຸກຄົນເນາະ. ພະເທບກໍໄປເໝືອນກັນ ເຫັນຂຶ້ນລົດໄຟຟ້າລາວຈີນກໍໄປທຸກຄົນ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເນາະທຸກຄົນ. ທຳໄມຜົມເຖິງອ່ານອອກ ທັງໆທີ່ວ່າໄມ່ໄດ້ລຽນພາສາລາວ. ອ່ານແລ້ວຮູ້ສຶກດີ ຂອບຄຸນທີ່ຄົນລາວຈະມາຮັບສະເດັດພໍ່ຫຼວງຂອງຄົນໄທ. ຄອມເມັນຕໍ່ໄປເພິ່ນບອກວ່າ ອົງທີ 10 ບໍ່ແມ່ນອົງທີ 9 ອົງທີ 9 ແມ່ນພໍ່ລາວ. ຊົງພະຈະເລີນ ສປປ ລາວ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ແລ້ວກະຂຽນທັງພາສາລາວ ພາສາໄທນະທຸກຄົນ. ສປປ ລາວ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເນາະທຸກຄົນ. ຊົງພະຈະເລີນ ພີ່ນ້ອງຊາວໄທ ປະເທດລາວ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ. ຕໍ່ໄປມາເບິ່ງສົງຄາມໃນບ້ານນາກອງ ເມືອງພຽງ ແຂວງໄຊຍະບູລີແນ່ເດີ. ໂອ້ໂຫ ສປປ ລາວ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທັງສອງພະອົງດ້ວຍຄວາມຮັກແພງ ແລະ ສຸກດີໃຈ. ຕໍ່ໄປ ຊົງພະຈະເລີນ ປະຊາຊົນລາວ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ. ສະບາຍດີ. ຖືເປັນກຽດອັນໃຫຍ່ຫຼວງທີ່ເພິ່ນມາຢ້ຽມຢາມບ້ານເມືອງຂອງພວກເຮົາ ໃນຫຼວງສົມເດັດພະລາຊິນີ ຊົງພະຈະເລີນ. ອັນແມ່ນຄົນໄທໃຈຟູຮັກແພງກັນໄວ້ຫຼັກໄກໄທລາວ. ອ່ານຄອມເມັນຄືແບບມີແຕ່ຄອມເມັນແບບດີໆທັງນັ້ນ. ສາວເກດແກ້ວເຫັນແບບນີ້ແລ້ວກໍມີຄວາມສຸກເນາະ ໂດຍທີ່ເຫັນພີ່ນ້ອງລາວໄທແບບວ່າ ມີຄວາມຄິດເຫັນທີ່ໄປໃນທາງດຽວກັນເນາະທຸກຄົນ. ຄືແບບຍິນດີຕ້ອນຮັບ ແລ້ວກໍເພິ່ນອ່ານພາສາລາວໄດ້ ແລະ ຄົນໄທກໍອ່ານພາສາລາວໄດ້ ແລະ ຄົນລາວກໍອ່ານພາສາລາວ ພາສາໄທໄດ້ ທັງໆທີ່ບໍ່ໄດ້ຮຽນຫັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ ກໍຍັງອ່ານອອກເນາະທຸກຄົນ ເຮັດໃຫ້ທຸກຄົນຟັງເຂົ້າໃຈ. ນີ້ແຫຼະຄືພີ່ນ້ອງຂອງຈິງ. ສາວເກດແກ້ວກໍດີໃຈທີ່ພະສົມເດັດພະເຈົ້າຢູ່ຫົວຂອງຄົນໄທ ພ້ອມພະລາຊິນີຂອງເມືອງໄທທີ່ສະເດັດມາຢ້ຽມຢາມ ສປປ ລາວ ຄັ້ງນີ້. ຂໍຊົງພະຈະເລີນຍິ່ງໆດ້ວຍນະຄະທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວເກດແກ້ວຈະຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້. ຝາກທຸກທີ່ທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມສາວເກດແກ້ວ. ໃຜມີນ້ຳໃຈຢາກຊັບພອດສາວເກດແກ້ວ ກໍສາມາດຊັບພອດໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄຳໃດທີ່ສາວເກດແກ້ວເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພດ້ວຍເນາະທຸກຄົນ. ເວລາສາວເກດແກ້ວອ່ານຄລິບ ກໍຈະແບບມີການລິ້ນພັນກັນກໍມີເນາະ ທຸກຄົນກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພດ້ວຍນະຄະ.